Insung Maicham, August tarik 28. A thupi: Adamte inkuan. Genesis bung 2 chang 18. Lalpa Pathian in pawsal ama ngawn ah a um hi a pha puai. Ama panpi dingin a kithuapi ding ah kilawm siampiak ing ka, a ti'n. Adam hi inkuan masapen ahiu a, a til lam ah Pathian chênna inkuan ahiu a, bangma a tasam ngai pua a. Pathian in Eden huan ah nuam tak in a umsak ua, inkuan um ding dan a hil gual in a um sek ui. Evi chu gul in a thêm a, thingga nêk lo ding chu a la ne ta a. A pawsal le a pia, ama'n le a la ne ta mai a. Pathian in bawl lo ding ah a gen kha a bawl tâk ziak un, a mit uh a vâk ta. Ngawnchang a um uh ti a kihedok ua, thilpha bep he sekte khan thilsual le a hun he tau a. Ngawnchang hinateu theichang dua khuikhawm in a sil leh chên a kisiam tau a, Pathian mêl mu ngam lo in a la kisêl buksan tau ahi. Eden huan a kipat a pawt nung un a sungkuan uh a kêk se zaw diak a, a chapa upa zaw Kaina chun a nau Abel a that a. A sungkuan chi suan chia zel hi Noate sungkuan tilo chu tuilêt in a chup mang san vek ta ahi. Ei uh Khristian sungkuante le kochuam mang ah Pathian din hi maleu hinle, a sung ah chêng nupa'n in a zil lo chun a kêk sek hi. Pawsalte dong lo ah nu'n thupukna a siam sekte sungkuan chu a bit sek puai. Nêk lo dingte, dawn lo dingte i dawn phat ua leh, khawvel thil ah i mit uh a vâk sek a, thagau lam mit a thum sek hi. Nu leh pate'n nêk lo ding a neu a, Pathian thu a bawsiat phat ua leh, a tu leh chateu tiang in a thuak thei uh ahi. Pathian in sungkuan ei din piak hi, ama doi gual tak ah i etkol ding uh ahi.